अरे थार से कह दी नी मैंने कि नी लूँ मैं थार से दीपक। भैया साहब, सुनो नी। अरे तो जा। यार, म्हारा दीपक कोई भी नी ले यार, गरीब आदमी का। ले बेटा, मैं थारे ने इन पीली गार का टब भर भर के दे दूँ, तो इन्हें घोल का गड्ढा में पटक दीजे, अपन इन्हें दीपक बनाएंगा इनका। ले। दाई जी, इनी बार दिवाली तो म्हारे ने कपड़ा लिवा दीजो, म्हारा सारा कपड़ा फट गया है। बेटा, अपन अभी दीपक को गारो घोल रहे हैं, इनसे दीपक बनाएंगे और अपने दीपक सारा बिक जाएगा। सारा कपड़ा दिवा दूँ दिवाली में। और दाई जी, हमारे स्कूल की फीस भरनी है, कल सर ने भगा दिया हमारे स्कूल में से। हाँ बेटा, अपना ये दीपक बिक जाएगा नी, थारी स्कूल की फीस भी भर दूंगा और थारा नया कपड़ा भी दिवा दूंगा, और अपना घर में किरानो खत्म होगा, वो भी लाएंगे अपन मंडी से। हाँ दाई जी। ले, नीचे। लो। ले चल, टोके के। ले बेटा, एक रख दे मके। ले बेटा, एक रख दो। तो दाई जी, अपन ने इतना सारा दीपक बना दिया, ये दिवाली का बाजार में बिक जाएगा नी? अरे बेटा, मेहनत करने वाला कभी डूबे नी, अपन तो दीपक बनाते जाए, तब बिकेगा दिवाली पे भी। हाँ दाई जी। ले बेटा, इधर रख दे। अरे यार, मैं सुबह को बैठो, मारा एक भी दीपक नी बिचा यार, एक दफोर हो गई मारे। इस बार हमारी दिवाली कैसे मनेगी यार? कोई तो ले लो मारा दीपक ही। भैया, भैया, तम मारो दीपक ले लो, सुबह को एक दीपक नी बिचा यार। अरे, थार से दीपक लूंगा कई मैं? नी बिचे तो मैं कई करूँ? मैं तो सीरीज लूंगा, सीरीज। भैया, ले लो दीपक ही। नी लूँ मैं तो थार से। अरे हट, भिखारी कहीं का, मैं तो नी लूँ थार से दीपक वीपक। अरे भैया, तम मार से दीपक ले लो नी यार, मारे सुबह से एक भी दीपक नी बिचा, मारी दिवाली बन जाएगी। अरे गरीब होन, मारा माथे एहसान कर रहे कि तमारा दीपक होन नी बिचा, तो मैं तो मारा घरे नी दीपक नी लगाऊँ, लाइट लगाऊँ मैं। अरे भैया साहब, तम मारा दीपक ले लो नी यार, तमारे लिए मैं 1 रुपया को एक दीपक दे दूंगा और 20 रुपया को 20 दीपक। तम दीपक ले लोगे, हमारी दिवाली मन जाएगी यार, भैया साहब ले लो नी। अरे थार से कह दी नी मैंने कि नी लूँ मैं थार से दीपक। भैया साहब, ले लो नी। अरे तो जा। यार, मारा दीपक कोई भी नी ले यार, गरीब आदमी का। मारे तो असो लगे, इनी बार हमारा दीपक कोई नी लेगा यार। और अगर मारा दीपक नी बिचेगा, मारी दिवाली कैसे मनेगी यार? भैया, ये दीपक के हिसाब से दिया? हाँ भैया, ले लो नी। सुबह के मारे एक दीपक नी बिचा है, 1 रुपया को एक दीपक है। अच्छा। अरे भैया, ये गारा का दीपक होन कई लो, अपन तो अपना घर में लाइट लगाएंगा। ये बुरा लगे दीपक मारे तो गारा का। अरे नी भैया, तम दीपक ले लो मारा यार, बाजार में सबसे सस्ता दीपक मैं ही दे रही हूँ यार, ले लो नी मारा दीपक ही। अरे नी भैया, मैंने कही नी अपन दीपक नी ला, अपन तो अपना घर है नी, तरह तरह की लाइट लगाएंगा। देख अरविंद, जो तू कह रही हो और जो थारी सोच है नी, ये गलत है कि अपन है नी दीपक ही लांगा अपना घर का लिए, अपन लाइट नी लांगा। लाइट लेना में नी अपना नुकसान है। तो बड़ा भाई, अपने लाइट लेना में क्या नुकसान है को? देख अरविंद, अपने लाइट लेना में नुकसान यो होवेगो कि अपन लाइट लांगा, लाइट के अपना इनंग तो बन नी रही, उनका घरे बने नी, ये बने विदेशी कंपनियों में, और कंपनियों से अपना यहाँ का जो सेठ होन वो लेके आए और ना जाके दूना तीना दाम में बेचे हुए, तो अपने जेब से ज्यादा पैसा भी जाए और अपने नुकसान भी होए। अच्छा भैया, तो अपने यो नुकसान है लाइट से, तो भैया फिर अपन दीपक लेंगे तो अपने ऐसे फायदे को होगा? देख अरविंद, अपने दीपक लेना से एक तो यो फायदा हो कि अपनी संस्कृति बनी रहे, और दूसरी बात, जो अपना गांव का जो किसान मजदूर जो भी है, जो इनके अपना हाथ से बनाए दीपक होन, अगर अपन दीपक उनसे खरीदेंगा, तो ये पैसा उनकी जेब में जाएगा, ताकि वे अपनी दिवाली बना सके। मतलब कि अगर अपन दीपक लांगा, तीना दीपक से एक तो अपनी दिवाली अपना घर में मनेगी, एक जो गरीब किसान जो भी दीपक बना के लेके आए अपना हाथ से, उनकी दिवाली मनेगी। ये फायदा है अपने। अच्छा भैया, दीपक लेना से यो फायदो है, तो अब अपन है ना दीपक ही लेंगा, लाइट नी लेंगा। और मैं हमारे दोस्तों से फिर मैं कोई लाइट नी लेगा, दीपक ही लेगा, ताकि अपना घर में दीपक जले और गरीबों के घर में दीपक जल जाएगा। हाँ अरविंद, मैं तुझे यही समझाना चाह रहा था। और हाँ, जो भी भाई मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, उनसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि वो ना विदेशी लाइटों का इस्तेमाल ना करें। और हाँ, ज्यादा से ज्यादा हमारे जो गांव में गरीब किसान जो भी दीपक बना के लाते हैं अपने हाथ से, उन्हीं के दीपक खरीदें, ताकि हमारे घर में दीपक जलने के साथ साथ उनके घर में भी दीपक जले और उनकी दिवाली भी खुशहाल बने। धन्यवाद।